Graduadu sira husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, sente orgullu no alegria tanba atinje ona mehi ne'ebé luta tinan barak hetan duni graduasaun. Tuirmai akompaña komentáriu husi graduadu sira. Primeiru, ha'u-nia sentimentu ida felizmente, kontente tebes tanba ohin bele finaliza ha'u-nia prosesu tomak durante tinan barak nia laran. Iha fatin ida-ne'e ha'u agradese tebes, husu obrigadu barak ba UNTL, ba inan-aman sira-nia esforsu, ba tudu. Iha prosesu tinan barak nia laran, mezmu ke situasaun ida ne'ebé todan, mas ho ita-nia sakrifísiu, ho ita-nia pasiénsia, mak bele manán ba tudu. Tanba ne'e primeiru, ha'u sentimentu kontente tebes, no ohin loron feliz tebes, só loron ida-ne'e. Obrigadu, ha'u sente kontente, kontente no triste uitoan tanba durante prosesu tinan lima. Loloos ami-nia graduasaun ne'e tinan kotuk tanba ne'e pandemia COVID, entaun adia fila fali mai 2022. Depois ami kontente, triste uitoan tanba ami balu lubuk ida ke iha ona fatin balu, mas komu tanba diploma laiha, entaun ami presiza diploma laiha. Tanba ne'e mak dala ruma durante ami sempre be akompaña ne'e, mas ohin loron graças a Deus ami bele atinje ona ami mehi. I la'ós susesu, la'ós katak ohin ami gradua susesu, la'ós, mas ami luta mak foin hahú. Luta ba moris ne'e foin mak hahú. Ne'e, ha'u agradese, mas kontente. Di'ak, husi 2016 ha'u tama iha universidade, ha'u sente kontente tebes hodi tama iha Universidade Nasionál Timor Leste, ha'u hili Fakuldade Agrikultura, Departamentu Agropekuária, ha'u sente kontente, maski iha difikuldade barak, ho dezafiu oioin ne'ebé ha'u hasoru iha ha'u-nia estudu durante iha tinan lima nia laran. Sente ha'u sente kontente ohin loron ha'u bele finaliza, hodi halo kontente ha'u-nia mamá, ha'u-nia papá, no mós ha'u-nia família sira. I ha'u agradese tebes tanba ha'u bele finaliza duni ha'u-nia estudu iha universidade, ida-ne'e iha Fakuldade Agrikultura, Departamentu Agropekuária. Mas entaun, ha'u-nia sentimentu husi ha'u-nia esperiénsia husi tinan lima nian ne'ebé ha'u aprende, ha'u buat balun ne'ebé iha problema barak, ou iha dezafiu barak, entaun ha'u iha, maibé ha'u sente kontente tebes tanba ohin loron ha'u bele finaliza ona iha ha'u-nia estudu iha banku universidade. Em princípio, sente orgullu tanba ha'u bele atinje ha'u-nia mehi ne'ebé maka durante prosesu tomak ha'u hasoru iha Universidade Nasionál Timor Leste, espesialmente iha Fakuldade Enjeñaria Siénsia Teknolojia, Departamentu Jeolojia i Petróleu Enjeñaria. Portantu, buat sira-ne'e hotu la'ós dehan fasil, maibé liuhusi prosesu lubuk ida-ne'e mak ho difikuldade, problemas ne'ebé mak ha'u ultrapasa, mas mezmu ke buat sira-ne'e hotu la'ós sai hanesan matéria ida, maibé sai hanesan mós referénsia ida ba maluk ka sira seluk ne'ebé maka hakarak atinje mehi ne'ebé mak iha, pelumenus ho liafuan latin karik mak dehan patientia omnia vincit. Pasiénsia mak bele manán buat hotu. La signifika ba fasil de'it, maibé ho difikuldade oioin, challenge oioin mak sempre ultrapasa antes ita atinje mehi ida. Hanesan ohin ha'u elojiu ne'ebé maka hetan grau lisensiatura iha área enjeñaria jeolojia. Reportajen Cidália Sombai, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.